السلام علیکم دوستو، پنجابی شوق تہانوں خوش آمدید کہندے آں تے حاضر آں اک نویں اج دی انٹرسٹنگ ویڈیو دے نال۔ جس طرح بورڈ دیکھ سکدے او تسیں جناب، اج وزٹ کر رہے ہیگے وائلڈ لائف بریڈنگ سینٹر۔ فیصل آباد دا وائلڈ لائف دا جیہڑا بریڈنگ سینٹر ہیگا، اوہ تہانوں وزٹ کروان لگے آں، دکھان لگے آں اپنا اوہدے وچ کیہڑا کیہڑا جانور ہیگا ایہناں دے کول ایس ٹائم اور کس کنڈیشن دے وچ رکھیا نیں اور کی اوہدے واسطے اپنا اوہناں نے لکھ کے لائیاں نیں اوہناں دیاں افادیت وغیرہ کہ کھانے دا کی ٹائمنگ ہیگا اوہدا، بریڈنگ سینٹر دا، اپنا بریڈ کیہڑی ہیگی اے، ایس طرح جنیاں وی مطلب معلومات ہوئے گی، انشاءاللہ تہانوں دکھاواں گے اور اوہدے متعلق تہانوں دساں گے وی۔ جس طرح کہ ساڈی پچھلی ویڈیو دے وچ تسیں دیکھیا ہونا وا کہ اسیں تہانوں اپنا گٹ والا پارک دے جیہڑے ہیگے آ اپنا جانور وزٹ کروائے سی، جنہاں دے وچ اوہناں دے کول اپنا اوتھے صرف بندر ای سی پارک دے اندر۔ ایہہ پراپر اوہناں دا وائلڈ لائف بریڈنگ سینٹر ہیگا تے بریڈنگ سینٹر تہانوں وزٹ کروان لگے آں۔ تہانوں دساں گے ایہدے وچ کیہڑے کیہڑے جانور نیں اوہناں دے کول اور کس کنڈیشن دے وچ رکھے نیں۔ تسیں پچھلی ویڈیو دے وچ ساڈے دیکھیا ہیگا کہ بندراں دی کنڈیشن کس طرح سیگا، پانی دا ماحول اوہناں دا کس طرح سی، صفائی ستھرائی کس طرح دی سی۔ آیا کہ اپنا فیصل آباد وائلڈ لائف دا بریڈنگ سینٹر ہیگا وا کہ واقعی ایہہ جس طرح اک بریڈنگ پراپر کروانی چاہیدی ہیگی، اوس طرح کم کر رہے نیں کہ نہیں۔ تے ویڈیو دے وچ دوستو اپنا اینڈ تک دیکھیو، ویڈیو نوں دیکھ کے اپنا سانوں کمنٹ کر کے لازمی دسیو کہ تہانوں ایہہ اج دا جیہڑا اپنا فیصل آباد دا وائلڈ لائف دا ڈیپارٹمنٹ ہیگا، آیا تہاڈی نظر دے وچ اپنا کم ٹھیک کر رہیا ہیگا۔ تے دوستو وی اگر اپنا تسیں ساڈے چینل تے نئے او، ساڈے چینل سبسکرائب کریو، ویڈیو نوں لائک، شیئر۔ دوستو، اک دفعہ پنجابی شوق تہانوں فیر خوش آمدید کہندے آں تے جس طرح تسیں دیکھ سکدے آ جی، پنجاب Wildlife and Parks Departments, gate entry فیس 10 روپے، بچہ 5 سال سے بڑا ہو، طالب علم، پارکنگ فیس 5 روپے، موٹر سائیکل دی 5 روپے، کار رکشہ 10 روپے تے ویگن بس 30 روپے۔ ایہہ ہے جناب ایہدا باہرلا ویو، جتھے موٹر سائیکلاں کھڑیاں نیں۔ ہن چلدے آں بریڈنگ سینٹر دے اندر تے اندر جا کے تہانوں چیک کروانے آں جی۔ گاڑی، موٹر سائیکل وغیرہ کا داخلہ منع ہے۔ گاڑی، موٹر سائیکل کی حفاظت خود کریں۔ لو، 10 روپے کاہدے لینا جے حفاظت اسیں آپ کرنی اے؟ ویلکم۔ گاڑی، موٹر سائیکل کی حفاظت خود کریں، محکمہ ذمہ دار نہ ہو گا۔ چلو کوئی گل نہیں، نہ لوے ذمہ دار، رب دی آس تے کھڑی کر دتی اے۔ لو جی، انٹر ہو گئے جی۔ بٹا چن، امرود، کجاوا، چلو امروداں تے لکھیا دوستو۔ مگرمچھ، پانی دا بادشاہ۔ دوستو، پتا نہیں، مینوں اینا پتا نہیں ہیگا ایہدے متعلق، فیر وی میں پانی دا بادشاہ کہہ تا جناب۔ تے اگے آؤ، تہانوں دکھاندے آں بورڈ۔ مگرمچھ، مگرمچھ تاں سانوں نظر نہیں آ رہیا۔ مارش کروکوڈائل، ایہہ کوئی مارش نسل دا جناب مگرمچھ آ۔ مگرمچھ دے ایہہ متعلق اوہناں لکھیا ہویا، تہانوں موٹا موٹا دس دینا۔ مگرمچھ دا تعلق رینگن والے جانوراں دے نال ہیگا، قدیم گروہ دے نال رہندا ہیگا۔ ڈائنوسار زمین تے پایا جاندا ہیگا۔ ایہہ اوس وقت توں پایا جاندا جدوں، مگرمچھ اپنے ماحول دا بادشاہ ہیگا۔ سردیاں نوں مگرمچھ دن دا زیادہ تر وقت دھپ چ گزاردا ہیگا جی، تاکہ ایہدے جسم دا درجہ حرارت برابر رہے۔ پاکستان، انڈیا، سری لنکا، نیپال، بنگلہ دیش چ پایا جاندا جی۔ مسکن، مگرمچھ کی یہ قسم دلدلی، مارش پانی میں رہنا پسند کرتی ہے۔ نظام ہضم، مگرمچھ دا ہاضمہ بہت تیز ہوندا اور ایہہ ہڈیاں تک ہضم کر جاندا جی۔ اگلیاں ٹنگاں، مگرمچھ دیاں اگلیاں ٹنگاں کمزور ہوندیاں نیں، ایہناں وچ جھلی ہوندی اے۔ اگے آ جاؤ جی، پچھلیاں ٹنگاں۔ صحیح لکھیا نیں نا، اوہناں نے ٹانگیں لکھیا، میں تہانوں ٹنگاں دس رہیا۔ پچھلیاں ٹنگاں ہیگیاں، چلنے، پھرنے، تیرنے کے لیے طاقتور ہوتی ہیں۔ پچھلی ٹانگوں میں جھلی ہوتی ہے۔ کھال بڑی قیمتی ہوتی ہے، مگرمچھ کی آبادی میں کمی کا باعث ہے۔ لوک ویچ دیندے ہونے فیر۔ پیسے دی تاں بھکھ پئی ہر بندے نوں۔ کھال بڑی قیمتی ہوتی ہے۔ تے ہو گئی اے جی بلوغت، 8 توں لے کے جی 12 سال تک جوان ہوندا جی تے کلچ ایہدا ہیگا جی 30 توں لے کے 60 انڈے دیندا۔ انڈے سینے کی مدت 60 توں لے کے 90 دناں دے وچ جے بچے کڈھدی اے۔ خوراک مچھلی، گوشت، کیڑے مکوڑے دی بجائے مینڈک، کچھوے، چھوٹے بڑے جانور۔ دوستو، ایہہ بڑے بڑے وڈے جانور کھا جاندا جی۔ خطرات، مگرمچھ کی کھال کافی قیمتی ہوتی ہے اور بہت پرآسائش چمڑا خیال کیا جاتا ہے اور یہی اس کی کمی کی اصل وجہ ہے۔ او جی بھکھ پئی نیں، لوکی مگرمچھ دیاں کھلاں ویچ دیندے آ جی۔ اگے آ جاؤ۔ دفتر Veterinary Officer Health, Wildlife Supervisor and Wildlife۔ ایتھے جناب بورڈ پیا تے ایتھے اپنی انٹری کران لگے آں جی۔ کنے پیسے جی؟ کنے لوک او؟ دو بندے آں جی بس۔ 20 روپے۔ بس 20 روپے دیو جی، کڈھو جی جیکٹ چوں۔ کتھوں آئے او؟ اسیں مانانوالیوں۔ دوستو، انٹری کروائی اسیں اپنی تے سانوں آہ دو ٹوکن ملے جے۔ آہ دیکھ لو جی، جیہڑے تہانوں جس طرح باہر وی لکھیا ہویا کہ محکمے دی طرفوں لکھیا سی، وزٹر کاپی، ٹھیک ہو گیا جی۔ اڈلٹ 10 10 روپے جمع کروا تے نیں۔ ٹکٹ کاؤنٹر، ایہنوں بزرگو ٹیپ لاؤ۔ لو جی، سب توں پہلے تہانوں رائٹ سائیڈ تے اپنا پرندے دکھان لگے آں جی۔ پنجرا خالی آ، کتے سانوں ای دے دین، کوئی کتا کتا رکھن دے کم آ جاؤگا۔ طوطا اک لگدا جے، اک ہے نہیں تے اوہ آنڈیاں تے بیٹھا۔ ڈسٹرب نہیں دوستو اسیں ایہناں نوں کرنا۔ لو، گلہری وی سی وچ، ایہہ وی بریڈنگ کر رہی سیگی۔ آ ہن ایہناں نوں پتا لگنا، آنڈے کبوتراں چ چک لینے، گلہری چکدی ہونی اے۔ دوستو، کبوتر واللہ اعلم نسل کیہڑی اے، لکھیا کوئی نہیں ہیگا، آپاں نوں اینا پتا نہیں ہیگا۔ جے کسے دوست نوں پچھان چ ہیگے تاں چیک کر لو، زوم کر کے تہانوں دکھا دیندے جناب۔ جے کسے نوں پچھان آندی اے کوئی۔ فینسی جیہے لگدے، آنڈے دتے ہوئے آ جی۔ نہ تنگ کرو اوہنوں، بیٹھے رہو آنڈے تے۔ آہ تاں کوئی عام جیہے کبوتر آ، ایہو جیہے تاں 13، 14 ساڈے کول پھردے آ۔ آہ تاں کوئی ایڈی نسل ای نہیں ہیگی، نہ ایتھے پراپر ایہدا اُپر کوئی لکھیا ہویا دوستو کہ کیہڑی بریڈ آ، کیہڑی نسل آ، کجھ وی نہیں لکھیا۔ آہ خوراک ایہناں نوں پائی آ، دیکھ لو جی۔ ایتھے آنڈا ٹٹا ہویا۔ میں کہیا سی نا، گلہری ہتھ ماردی ایہناں نوں۔ اگے آ جاؤ جی، اگے فیر خالی آ جی۔ کتے مک مکا کر کے دو پنجرے سانوں ای دے دین تاں چنگی گل نہیں؟ Join us to save wildlife. کہندے آ جی، ساڈے نال رلو جے تسی وائلڈ لائف نوں بچاؤنا چاہندے آ۔ اسی تہاڈے نال آ، تسی ساڈا ساتھ نئیں دیندے۔ پودوں اور پھولوں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ بڑی ودھیا گل جی۔ تے دوستو، مور پاکستان فیصل آباد وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ دا بریڈنگ سینٹر فیصل آباد۔ تے ایہہ دوستو، نسل دکھان لگے آں تہانوں ایہناں دی، پائڈ مور۔ واللہ اعلم کیہڑی نسل آ، جو لکھیا تہانوں پڑھ کے دس دتا۔ سانوں ایہدے متعلق اینی انفارمیشن نئیں ہیگی۔ بہرحال ماشاءاللہ خوبصورت لگ رہیا۔ ایہہ نر تے دو مادیاں۔ اچھا کیج آ، اچھی خوراک آ، ایہہ صاف ستھرا ہیگا، ایہہ اچھی گل ہیگی۔ اگے آ جاؤ جی۔ آہ وی کوئی رب دی مخلوق آ جی، ویکھ لو۔ رب دی مخلوق آ، سوہنی آ۔ دیکھ لو، اک دفعہ فیر تہانوں ذرا لاگوں کر کے دکھا دئیے دوستاں نوں۔ واہ بئی واہ، بڑی چھال ماری، بڑی چھال ماری، 2 فٹ دی چھال مار لئی اے۔ اچھا جی، آہ سفید مور آ گیا جی۔ ایہہ ہن کی لکھیا، تہانوں وی پڑھ کے سنا دیندا جی۔ پاکستان چ پایا جان والا خوبصورت ترین پرندہ، جنگلاں چ رہنا پسند کردا، دریا دے کنارے بیلیاں چ رہائش کردا جی۔ کھلے علاقیاں، کھیتاں خوراک حاصل کردا ہیگا۔ صبح توں لے کے شام دے وقت تک جاندا ہیگا جی خوراک واسطے، رات نوں آرام کردا۔ سارے کردے، کیہڑا کلا کردا۔ پاکستان میں کلر کہار، چھانگا مانگا، سکھر، میرپور خاص میں پایا جاتا ہے۔ انڈے سینے کی مدت 28 دناں، بچے دے دیندی اے۔ انڈے تعداد 4 توں لے کے 9 دیندی، لمبائی 150 سم توں لے کے 120 سم۔ خوراک ہیگی پھل، دانے، مونگ پھلی اور درختاں کونپلیں۔ خطرات ہے، خوبصورت پرندے ہونے کی وجہ سے لوگ گھروں میں رکھنے کے لیے بہت زیادہ شکار کرتے ہیں، اس وجہ سے ان کو جنگلوں میں بہت کم پایا جاتا ہے۔ لوکی خیال تے کردے آ نا گھٹو گھٹ۔ وائٹ پی فاؤل۔ لو جی، دیکھ لو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت نایاب وائٹ مور، جیہڑے کہ فیصل آباد وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ دے بریڈنگ سینٹر دے وچ جناب موجود نیں۔ تے اوہ پرچیاں پھڑ لا بھائی، ہلے میں لئی پھردا، جیب چ پا لا۔ میں ای پا لواں گا، توں گوا نہ دیویں کتے۔ آہ نیانا اک لیاندا جی کسے دا منگ کے نال، میں کیہا چل ماڑی موٹی ویڈیو بنا دے یار، دوست میرا تے ڈیوٹی تے گیا۔ ایہہ وی دوستو چیک کرو۔ غصہ نہ کریو، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی تے کوشش کردے آں کہ جنی جلدی جلدی ہووے کوریج کردے آں۔ ایتھے کچھ نئیں ہیگا جی، ایتھوں لاہ کے لے گیا کوئی۔ آہ ایہناں دے اک پانی پونی دا سسٹم ہونا ایہناں دا، یا ایتھے کوئی جنگلا جُنگلا بدلیا گیا۔ لو جی، جیہڑے پاسے دی اسی آؤنا، ایہناں راہ ای بند کر چھڈیا۔ ایتھے ککھ وی نئیں ہیگا۔ اوہ نی، نئیں ہیگا کچھ تے۔ آہ ویکھو، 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 ہیگا جی۔ ایہہ کی اے جی؟ اوہ تتراں دی کی شکل لگدی اے، اللہ جانے کی۔ اوہ تتر ای نئیں گے؟ جے تتر آ تے بڑے وڈے آ ایہہ تے۔ آہ دیکھو ہاں دوستو، آپاں تے پچھان نئیں ہیگی۔ ہیں؟ کیہڑی نسل آ ایہہ؟ چلو جانور اوہ تے اسی وی اینی کو تاں بنا ای لئی جناب۔ یہ تیتر نہیں ہے، یہ تو اور ہی ہے، یہ تیتر ہے ادھر۔ تسی جناب ایتھے دے کوئی؟ نہیں بہنا، ہم ادھر جانا۔ ایہہ وی تتر، ایہہ تے تتر۔ ایہہ تے تتر نیں۔ بالکل جی، بالکل جی، دکھنی آکھدے آ جی نا۔ ایہہ تے تتر نیں، وچ پتا نئیں کاہدا بوٹا لایا، اللہ رکھے خیر تے۔ ایہہ دکھنی تتر جی جناب، تے اگے آؤ، کالے تتر تہانوں دکھائیے جی۔ ماشاءاللہ کالے تتراں دی کافی رونق ہیگی ایتھے۔ اک، دو، تن، چار، پنج، چھ، پنج چھ تتر تے تقریباً ہے نیں۔ اک پرندہ لگدا پرلی نسل دا اوراں آیا ہویا۔ آہو۔ رلے نئیں، اورلا پرلا ایدھر آ گیا اے جناب۔ آہ ویکھو ذرا، تہانوں زوم کر کے دکھائیے۔ پرلی نسل دا پرندہ ایدھر آ گیا آ۔ تے چیک کرو دوستو۔ دوستو، اوتھے تھوڑی جیہی اپنا دیکھو، تسی دیکھ سکدے ویڈیو چ، ایہناں نے مطلب سردی سُردی توں کور کرن واسطے تے اوہناں نوں اپنا چکاں لائیاں نیں اودھر۔ تے ایہہ موراں دا پیئر۔ یار ایہہ بارش چ کی کردے ہونے آ؟ آہ اتے جیہڑے سرکیاں جیہیاں سٹیاں ہوئیاں، بس آہ ای اینا کو آسرا ای بارش دا، یا ایہناں نوں رب دا ای آسرا اے۔ تے کہندے نیں ربا نہ ای پوے تے چنگی گل آ۔ آہ ویکھ لو دوستو مور، تے لکھیا لُکھیا تاں ککھ نئیں ہیگا۔ آہ فیر دکھنی تتر آ گئے جی۔ آہ دکھنی چٹے تتر جیہڑے آ گئے نیں۔ پرلی سائیڈ تے وی کوئی نایاب جیہی چیز آ جیہڑی مکس ہوئی اے کالے تتراں دے نال۔ اوہ تسی دیکھ سکدے او کہ اوہ دیوار تے چڑھے ہوئے نیں۔ اوہ دیوار تے چڑھے آ کیونکہ اوہناں دے نال دا اک پرلے پاسے چلا گیا، اوس کر کے پریشان ہو گیا۔ کداں، ہن اللہ جاندا بہتر۔ آؤ اگے چلدے آں۔ اگے چلدے آں تے اگے فیر دوستو مور مار ای آ، باقی جانور تاں اجے بہت اگے نیں۔ تے میں سوچ رہیا جناب، ویڈیو لمی ہو رہی اے، ویڈیو نوں کلوز کریے تے ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو دے وچ تہانوں باقی سسٹم دکھاواں گے، کیونکہ ہلے موراں تے ای سانوں بہت ٹائم لگ گیا ہیگا، ہلے ساڈے کافی جانور رہندے نیں۔ چلو آؤ، تہانوں پہلے بورڈ چیک کروائیے، ایسے بورڈ دے نال اختتام کراں گے ایس ویڈیو دا، تے فیر اپنا ان شاء اللہ باقی جیہڑا رہ گیا ہیگا کوریج اگلے ویڈیو چ کراں گے۔ آپ کی تفریح طبع کے لیے چشم براہ۔ کہندا تہاڈے شغل میلے واسطے جانور رکھے آ جی۔ پارک چ اسلحہ لیاؤنا منع ہیگا، جانوراں نوں کھانے کھلانا منع، نئیں جاندے۔ کتا لانا، شاپنگ بیگ لانا، پھینکنا، آگ لگانا، جانوروں کو تنگ کرنا، جنگلا پھلانگنا، کراس کرنا، املاک کو نقصان پہنچانا منع ہے۔ برائے مہربانی فٹ پاتھ سے نہ اتریں۔ ایتھے تھلے لتھ گئے، قانون دی خلاف ورزی کر لئی۔ چلو کوئی گل نئیں دوستو، ان شاء اللہ اگلی ویڈیو تہانوں سارے جانور دکھاواں گے، اگے وزٹ کراں گے۔ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہیگی آ۔ ویڈیو اچھی لگی، لائک، شیئر تے کمنٹ ضرور کریو۔ اور تسی ساڈے چینل تے نئے آئے او تے پنجابی شوق نوں سبسکرائب کرو، بیل آئیکن نوں دباؤ۔ بیل آئیکن دباؤ گے، پنجابی شوق دی ہر نویں آن والی ویڈیو جیہڑی تہاڈے شوق دے متعلق، ان شاء اللہ تسی دیکھ سکو گے گھر بیٹھیاں ای۔ اوس وقت تک مینوں دیو اجازت، اللہ حافظ۔